Meic gayna ta sei ni kaluai datna mi tuang channel khou thun riu e. ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ Sei hei ni Ravguangc tuang latkaeng khou ruina gaychamv nangniu khang phungc guang da re. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ Takum e thei aniu tuang Christian tuang panty khou kathai nthaimei panty swna lungnuh puni cho? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? Aniu ruina, aniu tuang lungning khou lungpuamcna bam bammei kaguay, simei kaguay tei bukum e thei aniu overcome swna lungnuh puni cho? ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ, ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ꯫ Ravguangc tuang latkaeng khou ruina aniu mi tuang lam khou tei kathai zau khou. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯩꯅꯁꯤ꯫ Aniu ruina lungc bammei tuang kandih khou simei ruina peyna kha nai e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ Agay agimei tuang cham rui padik e. ꯈꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ꯫ Swluai swtian nimei tuang lungning rui padik e. ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ꯫ Mi guay hei tabui khou rui guang tuang cho? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? Kandih khou simei patna bam bammei kaguay hei aniu khang khangna ningmei tuang lungning khou ruina pat tuang the. ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ Church khou meeting lana agay bammei tei tabui khou rui guang tuang cho? ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ꯫ Aniu tuang lungning khou ai ningmei ta tei guang ni de, ai ningmei tei taanc rap ni de twmei tuang kakhatmei nai tina the. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯒꯦ, ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ꯫ Jakob 3 tuang 16 khou ni heikumna hilou da e. ꯖꯥꯀꯣꯕꯀꯤ 3ꯒꯤ 16ꯇꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯤ꯫ Meimamei khatni kakhang khangna ningmei tuang lungning khou ruina simei kazat kaguay hei tipat re tu e. ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ Kakhang khangna ningmei tw bammei hei Ravguangc ruina kahaw makmei tuang lungning e. ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ Simei kaguay tuang kabangbi hei mi tuang lungning ta the twna sa e. ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯅꯤ꯫ Kakhang khangna ningmei tuang lungning hei simei kaguay tipatmei tuang bangbi e tu e thei. ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ꯫ Meic ganv khat khang ninglou thaymei, kadatlou thaymei hei gaymei patmei tuang bangbi the. ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯕ, ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯤ꯫ Mi khou tei gaymei kaguayna nai puni the. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ꯫ Jisu Khrista ruina cross khou thaengmei ganv khou tei. ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ꯫ Rommei nunc ruina kata zauna mala khwan the. ꯔꯣꯃꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ Nang kiu kalingmei Ravguangc na de tu e thei cross khou tw ruina kachuam kei lana nang rana nang ta kan tho twna mate khwan the. ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯊꯟꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯟꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ Meic rammei tu tu kanlou the tiki karana kata kanda ngam mak khe twna meic nunc rui kata mala khwan the. ꯃꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ Mi ganv khou tei Jisu Khrista tuang lungning khou kakhangna ningmei tuang lungning nai bam khwan e thei. ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ꯫ Cross khou tw ruina kamei kacham kei lana kamei tingkauh tat danuh tuang de. ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯃꯛꯇꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯔꯒꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ Kata malana sinuina bammei nunc ding khou kamei hei Ravguangc nai e twmei proof swnu tuang di the. ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ Kamei tiki Jisu Khrista hei karana kakhang ningmei Ravguangc rap mak ge. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Kakhou Ravguangc tuang nzianmei rui padik khwan e. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ Meic baihmei khang kamei kadanmei rui padik khwan e. ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ Mi zaeng khou ruina kamei cross khou tei kamei ryanra akhangna thei kanmei tuang the. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ Mi nungc tei kamei rui nang khang akhang kakhanlou makna cross khou ruina kacham kai khwan e the. ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯣꯔ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ꯫ Kum kanei tu thei nang khang akhang ringh bam mak khe. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Bumaengc tuang suaihiam hei zumei ta ni mak khe. ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ Tingkauh samei ni anei khang rap mak khe. ꯁꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ Thei tangmei tang machutmei Khristianmei nunc khang nai bammei machutmei ta ni nai dat lak ni tuang e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ, ꯃꯥꯡꯖꯧꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ Mi tiki Jisu Khrista hei mansei ta nzian thaymei, kadan thaymei Ravguangc swbam khwan e. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯗꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ Ai ryanramei bam sini, ai zak bam sini, ai su bam sini, kaniu khang gay ni tuang nai e tu e te tu ai khaeng lou ni the twmei lungning kakhou nai khwan e. ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ, ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ, ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯖꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ Nzianmei thiu, aniu ni Jisu Khrista kumna lung khang kage nai e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏ꯫ Jisu Khrista kumna aniu khangna ning makna meic baihmei khang ninglou thaymei, kadanlou thaymei lungning ta kage nai e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯌꯦ꯫ Akhangna ningmei tuang lungning rui simei kaikhun khou tipat the. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ Kagan kathuina ai ningmei khou tan khang de, lung khang de, tu khou ruina agai agimei tipat the. ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯛ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ Proverbs 13 tuang 10 khou ni sa dat e. Proverbs 13, ꯄꯥꯎꯔꯧ 13ꯒꯤ 10ꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏ꯫ Aniu khou lungpuamhmei pat bammei kaguay hei, dai lung phungmei, dai riu sumei nai tina re tu e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ, ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯄꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ Dai lung phungmei le kakhangna ningmei hei, they are like two sides of same coins. ꯅꯥꯄꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ, ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯟꯗ ꯁꯛꯃꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ Mi hei kanei hei, mi kanei hei separate su nu mak e. ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ Dai lung phungmei nun tei, kaniu rana kaniu khang ningmei nun the. ꯅꯥꯄꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯈꯟꯖꯕ, ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ Kakhangna ningmei rap mak e the dai riu sumei tuang lungning phungmei nun tei. Aniu ruina observe su ti the, kaniu lung ni puam tan kan tu e. ꯅꯥꯄꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯤ꯫ Kaniu ruina kakhat e. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Akhou lungpuamhmei naina bam hei gai mak e. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Kumtina thowkumhmei gaanvsaekc rui Ravguangc daeng khou guangna huayney khwan e. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ꯫ Akhou lungpuamhmei hei lagan lou twna kalum the. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ꯫ Tiki nzian mei thiu. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, Nang rui fasting la bam sini. ꯅꯍꯥꯛꯅ fasting ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Nang tuang lungpuamhmei tei Ravguangc ruina nang khou rui lagan ni tuang rap mak e. ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Kalam ki thu lungpuam bammei tei thu kathai de. ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ꯫ Kamei thu, kabang di thu, dai lung phukmei nang khou nai tina re. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯄꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ Bible rui sa e. Bible ꯅ ꯍꯥꯏ, Nang rana Ravguangc bang khou niam kaina guang o tina sa e. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ Nang khou lungpuamna nai, lungpuamhmei katupna nai bammei tei, akhou dai lung phukmei nai tina re, tumei nang rana recognize su khang de. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ, ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯄꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ Akhou agai agimei tuang lungning rui padikna bam bammei kaguay tei, akhangna ningmei lungning nai tina de, tumei nang rana nang thai nina de. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕ, ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ Ai rui anou ana nun tei lungpuam bammei. ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯁꯦ Akai kaikhun khou lung tangzikmei agai agimei padik bammei. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ Ana nun pang rui, anou nun rui, agan nun rui, ai ningmei khou su lou zat mak e tina alung puam bammei kaguay tei. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ Mi kaguay tei, aniu rana khang kakhatmei lung ruina, aniu lung khou padikna nai bam tina the. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ Nang rana nang rui kahaomei tuang lunlung khou tei thei khang kage nai e. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ Jisu Khrista thailaimei tumh kiu mi ta tei de. ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ Cross pun lana kathailai tatmei kiu mi kumhmei panti ta tei de. ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ Mi hei kakhat lou zazao o. ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯟꯊꯁꯤ꯫ Nang ruina cemetery thang asai tat lana, thei kanmei pu tuang tarou khou tei ding lana, nang rui kata siangna agai bam sinina ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ or ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ, Mi pu tei katuang tarou khou ruina thao lana nang tei agai khang dani tuang rap mak e. ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯠꯅꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ Kalam ki thu kamei thu thei tan the. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Nang rui sa bammei kaguay tei kakhang thu kahi tou dat mak e. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Nang tuang lungning khou dai lung phukmei lungning panti kaguay khou tei nang thei kan e tu the. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯍꯜꯂꯕꯗꯤ, Nang ta meinun rui tabui tabui sa bam sini. ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯔꯕꯁꯨ, ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ, Nang rui kahao makmei khou mansei rui sa lou tan lou bam sini. ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯕ, ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, Nang khou lungpuamhmei nai dani tuang rap mak e. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ Mi zang khou rui akhou dai lung phungmei tei su lui khang kage nai e. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯄꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ Akhangna ningmei lungning tei cross khou hin bin lou khang kage nai e. ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏ꯫ Kumpu khou ruina lungpuamhmei tuang thai tei thai tan khang de. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ Meimamei tei kum twna pat tuang cho. ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤ? Akhangna ningmei lungning hei akhou nai tina the. ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅꯅꯤ꯫ Meic ganv khat ruina gay ku kanmei ta how the. Mi amana chaokhatpa adu uraga. Arana tuang panty ta zauc kai da the. Isa itomgi punsidu yenglaga. Kakhou naimei ta khou mak khe. Mangonda leibadu eingonda leitre. Kummei ganv khou akhou meimamei pat thau the. Madu matamda kallakpa haibadu laki. Kakhang si kanmei ta ai lani thau the. Mangonda phattaba leibadu, lakpadu, nahak pamba houraki. Meimamei tuang lungning bangbi hei kakhang kakhangna ningmei tuang lungning khou rui the. Kallakpa haibagi asisu, isa nathandagi, isa isagi khakta khanbagi wakhaldagi, pukningdagi thorakpani. Kaithian bam khou taguatmei ganv khou meimamei rui padik bammei tei. Bazarda, keithelda nangna changba kanda, kallak mihoubana pik thanba adu. Adaeng khou dungc bammei pui ruina puat zuan kanmei tei, meima bammei lungning tei. Eigi inakta phamliba yollaga leiba pot magi pot sitpa matamda kallakpa laki. Akhangna, nang khangna, ningmei lungning khou rui patmei tuang the. Isa itomdagi khanbagi pukning aduna madu thokpani. Asai hei Ravguangc ruina, aniu mei guayna tei, warn sw e. Ngasi mayambu Ishworna eikhoingonda warn touba, warning piri. Mi tuang lungning ta rui simei tiipat the. Madugi pukning aduna phattaba kaya puthoki. Theihmei nganvna tiipat the. Asiba phaoba puthoki. Theihmei hei kazanc peyna khanai e. Asiba haibasu makhal yammi. Nang tuang lungning khou neihla pat dat ngam makmei tei, meic rammei tei meima pui ganv khou. Nanggi pukningda, nanggi thamoinungda haraoba leitaba adu mibu kallakpa leiba kanda adu lei. Mi tei nang lung khou theihmei nang experience sw bam tina the. Madudi nanggi thamoinungda asiba haibadu nangonda leibagini. Nang neihla zaeng gayna lungc bam ni tuang de. Nang haraona hinggadoubani. Kummei tiki meimamei nang khou gut rap twmei ganv khou. Adubu kallakpa adugi thawaina nangonda changba kanda. Neihlana bam bam nimei tei swluai kan the. Nang haraoraga leigadoubado adu manghankhre. Ravguangc tuang suaihiam hei zumei tei ti amuhlou kan the. Ishworgi bor, Ishworgi thoujal pumnamakto nangna loina kaothokkhre. Meimamei rui theihmei kazat mpeyna tiipat re. Kallakpana asi ana kaya thokhalli. Nang lung khou theihmei tina experience ti swlou e. Nahakki thamoida asiba haibase asiniko haiba nangonda phanghalli. Mansei ta nganvna swluaimei tiipat re meimamei rui. Kallakpa haibasina mibu hatpa phaoba thokhalli. Zaengna khat Kain kanei Abel twmei pu nai bam khwan e. Kainga Abel haiba leirammi. Abel tuang puat kat tei Ravguangc rui laalou the. Abelgi katna pot Ishworda katchaba adu Ishworna loubirammi. Kummei tiki Kain tuang puat kat thu Ravguangc rui laalou mak khe. Adumakpu Kaingi potkat adudi Ishworna loubide. Kain tei meima the. Kain adu kallaki. Kakhou lungpuamhmei nai the. Mangonda asaoba thoraki. Kalam ki thu karana kakhang ningmei lung padik the. Maramdi masa matomda khanjaba haibadu pik thalle. Kakaina Abel tuang puat kat kum twna laalou tuang twmei kamei kakhan da mak khe. Karigidamakta Abelgi potkat asi Ishworna loubibano haina khandare. Karana kakhou focus sw thau the. Masa matomda khakta khanjare. Meimamei tiipat the. Kallakpa puthoki. Kumna kamei swluai the. Aduga Abel asi Kainna hatkhibani. Joseph twmei pu ni nai da re. Joseph kouba nupa amasu lei. Bible rui sa e. Biblena hai. Kata meima pui zaeng khou rui. Mahakpu kallakpagi maram aduna. Swluai khang sw thau the. Hattoknaba thourang toure. Zuanlou the meic baihmei khou. Mi atoppada Joseph asibu yonthokkhibani. Bang swna kamei Egypt khou lungclou khwan e. Minaigi punsida Egyptta mahakna leirammi. Mi guay hei tabui khou rui pat tuang. Masi pumnamakse kadaidagi thorakpano? Meimamei khou rui pat tuang the. Kallakpadagi thorakpani. Kakhang khangna ningmei lungning khou rui pat tuang the. Masa masa khaktagi khanjaba adugi wakhalna thorakpani. David twmei pu ni nai da re. David kouba nupasu lei. Kamei rui Goliath ta swluailoumei ganv khou. Mahakna Goliathpu mana hatpa matamda. Israelmei kaguay rui David tei thuanna lu swan thau the. Israel mayam, Israelgi mising mayamna Davidpu thagatpagi isei saktuna mahakpu thagatli. David hei nganvna launa di e. David haibasi nipa machani, angangni. Guangc Saul twmei pu tei David tei thuanna bam bammei khwan tei chuloumei ganv khou meimamei pat the. Ningthou Saul asina Davidpu thagattuna Israelgi misingna isei saktuna touba tabada mangonda kallakpa thawai adu changkhre. Ravguangc ruina Israel khou taanclou bammei tuang taanv khang tei kamei kakhanlou dat mak khe. Ishwarna Israelgi misingda or Israelgi jatida kaya Ishwarna toubikhiba, bor pibikhiba adu ma ningsingba ngamdre. Karana kakhang kakhan thau the. Masa matomdagi khakta khanba houre. Kakhou meimamei pat the. Mangonda kallakpa haibadu thorak-i. David ta kamei saluai khang rik thau the. Davidpu hattoknaba mana sem saba houre. Jisu twmei pu ni nai da re. Jisu kouba nupasu lei. Kamei kandih khou lungc guangmei ganv khou. Mahakna prithibi asida hinglakpa matamda. Bible rui sa e. Biblena hai. Jisu tei saluai khang tiipatmei tei meimamei zaeng khou rui de twna. Jisubu hattoknaba pithokpa haibase kallakpagi maramnani. Nzianmei thiu. Nungsiba ichil inaosing. Nang khang na ningmei lung nai bammei thei. Nasa natomdagi khakta khanjaba wakhal leirabadi. Nang khou meimamei rui, zauzihmei rui, lungpuammei rui padik puni the. Adumai leirabadi nangonda kallakpa, asaoba, pumnamak adu nangonda thallani. Meic rammei tei nang compare sw puni the. Mi amaga amaga nang changdamnaba haibadu laklani. Nang khang suang lungcgaymei nunc tei, naimei nunc tei nang compare swmei ganv khou meima puni the. Mingonda inak, migi inak khara khunba adu yenglaga, nangonda kallakpa haibadu laklani. Kaniw tei zam bou kai ni puni the. Makhoibu nahakna chingthaba haibadu pamba hourakkani. Khou ruina nang khang suang lungcsimeimei ta nang kakhatlou datmei ganv khou. Nangondagi lairaba or nangondagi tonba adu nangna khanba kanda. Nang lungning khou chau thuakmei, Ravguangc rui karaengmei lungning tei tiipat dat puni san the. Adu matamdasu nangonda napan haiba, Ishwarna tukkatchaba napan haibadu amuk nangonda lak-e. Aniu khou mi guay hei, aniu khang na ningmei lungning khou rui patmei pang the. Pumnamak ase isa isada khakki khanba adugi pukning wakhaldunani. Asei hei Ravguangc daeng khou guang khou. Ngasi Ishwargi nakta eikhoi changjasi. Ravguangc ai kahaw mak khe. Ishwar masi pumnamak eihak pamdre. Ai lungpuam tan bammei. Ei saoganba. Ai meima bammei. Ei kallakkanba. Ai agay agi bammei. Ei khatna cheinaba. Alung khou tangzikmei rui padik bammei. Eingonda amambana, saoningba wakhal pukningna thanduna leiba. Anow tei, ana nunc tei, aganv tei, pianlou ngam makmei lung rui padik bammei. Ichasingbu, eigi nupabu, ei or eigi nupibu, saoningduna leiba pumnamak ase. Mi guay hei alung khou dai riu swmei khatni akhang na ningmei tuang lungning nai tina the twmei ai thay the. Masi pumnamak ase, eingonda napan amasung isa khaktagi khanjaba leibaginane, haina nahakna khanglabadi. Ravguangc ata kuaklou o twna nei khou. Ishwar, eibu kokpiyo, haina nijasi. Akhou dai lung swmei hei ganv kai ni the twna nei khou. Eingonda napan leiba pumnamak ase thadoklage, haina Ishwarda nijou. Katuang paap kuakloumei nunc tei. Magi pap kokpiba adu. Sangaymei nunc e. Laibak phabasingni. Bible rui sa da re. Biblena amukka hairi. Thau puni. Kanagumba. Katuang paap kakampuimei tei. Masa matomgi pap lotpa adu. Dai thau lak e. Madu keidoungeisu chaokhatloi. Kummei tiki kalau patpuimei tei. Adubu, haidokcharaga. Lunglai guangpuimei tei. Pukning hongrabadi. Zauzian latow puni e. Ishwargi thoujal adu phangjagani. Ravguangc rui nang ta zay kaulou puni the. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯒꯅꯤ. Nang suaihiam swna lungdang ngam puni the. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯖꯒꯅꯤ. Nang now nang na rui. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ. Nang lungting phuam da ni tuang ra mak khe. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏ. Nang ning makmei taanc bam sini na. ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ. Kalam thu nang khang na ningmei tuang lung tei swluai kan the. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯊꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯕ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. Dai lung phukmei lung ta swluai kan the. ꯅꯥꯄꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. Kumbu khou nang kahak hei suaihiam sw puni the. ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ. Ravguangc ram gay tei nang khou, nang now, nang na nunc, nang kai, kaikhutmei nunc rui how pat ngam puni the. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ. Kalum khou. ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯤ. Damcloumei Ravguangc. ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ. Nang hei thay ngam pary rimei, how ngam pary rimei Ravguangc e. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤ. Atuang suanmei guay ta nang thay e. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ. Akhou lungpuam tatmei ta nang thay e. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ. Mei mamei rui padik bammei lungning ta ni nang how e. ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯏ. Simei azu atuang panty khou nai bammei khou guay ta nang thay e. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤ. Ringpouc. ꯑꯣ ꯏꯁꯣꯔ. Nang lat rui salou khwan e. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏ. Akhou dai lung phukmei nai tina the twna. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ. Akhang na ningmei lung rui padik tina the twna dilou khwan e. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ. Ai lan the Poubauhmei. ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔ. Mi tuang dai lung phukmei tei ai ganv kai ni the. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯂꯒꯦ. Akhang na ningmei lungning ta ai ganv pat ni the. ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯛꯀꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒꯦ. Nang lat rui samei kumna. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ. Atuang paap tei kuaklou o. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. Ata nzianlou o. ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ. Ata zay thaulou o. ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯌꯨ. Ata suaihiam tiswlou o. ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯣꯔ. Jisu Khrista zanc khou. ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ. Nai e. ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ. Amen. Amen. Rav rui suaihiamlou kan diu tho. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. Nang tuang lungning khou suaihiam lat towmei tu nai e thei. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ. Ravguangc rui nang lung khou kachuloumei tu nai e thei. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ. Mi tuang video hei. ꯃꯁꯤꯒꯤ video ꯑꯁꯦ. Chulou tina gay nimei nunc khou. ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ. Nang share sw kadailou dat pu o. ꯅꯍꯥꯛꯅ share ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. Nang suaihiam lat towmei kumna. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯖꯕꯒꯨꯝꯅ. Meic baihmei ni lat tow kan diu. ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯐꯪꯅꯕꯅꯕ. Asei rui, nang suaihiam swmei tuang panty kiu lung kahow nuh the. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯕꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ. God bless you. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ.